Ña, ña. Ya está. Ya. Chay tunukuta churashaka. Ay, taytaykus. Ña llukshirinkapak takinata ña achi taytakuna. Ari, kunanka mushuk ayllu Diego Francisco Terán, paypa warmikutapash maskaykunaman llukshirishpa kakripan. Shinapacha achi taytapa wasimanta, achi mamapa wasimanta ña llukshirishpa kapan. Maypilla mushuk ayllu sumaklla puñushpa pakarishkapan, chaykumanmi ña rita kallarishpa kanakupan. Kay ñawpapi, ñawpaman sawarita apak tayta Pedro Vinueza, paypa warmi mamaku Mercedes Estrada, achi mama Tuwa Anrango. Shinapacha tayta mama, ari, novio tayta mamapa wasipi kanakupanchik. Taytaku Carlos Terán, mamaku Luzmila, ari, mamakuka Luzmila Pineda Lima nikapan. Ari, mamakupa wasimanta kutin ña llukshirishpa kanakupanchik, maypilla mushuk ayllu novio nipanchik, paykunata tarinaman. Yupaychapanchik mashikukuna ñukanchikwan paktalla kay sawari raymipi kapashkamanta. Kikin mashikukunata yanapak Rafael Pérez Anrango ña anchurikupanimi. Kutin shuktak pachakunapi kashna rikcha rikuchinakunawan shamupashunmi. Allikuman, allikuman yallipankichik. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado juntos con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. En este caso, en barrio Imbaquí de Peguche, por el matrimonio de Diego Terán. Para RTV, su servidor, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Me despido. Que pasen muy bien, muy bien.